ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳꓽ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓟ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓱ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓽ ꓐꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓐꓰ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓜꓴꓽ ꓬꓲ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓫ ꓕꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓑ ꓫ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓐꓽˍ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓜꓲꓼ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓲꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚ ꓖꓴ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓡꓰ ꓚ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓒ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳꓽ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓚꓵ ꓚꓵˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓪꓳꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓐꓰ ꓠꓷꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓸ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓲꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓝꓮꓲ ꓙꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓙꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓴꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓬꓸ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓪꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓞꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓞꓷꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓞꓷꓹ ꓐꓰ ꓫꓳ ꓠꓱ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓞꓷꓼ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓐꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓚꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓚꓵ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓔꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓑꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓐꓷ꓿ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓙꓰ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓒ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓳꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓵ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓷꓹ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓴ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓚ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓜꓲꓸ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓒ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓘꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓑꓸ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓳ ꓡ ꓖꓴꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓒ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓑꓸ ꓙꓽ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓑꓸ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓬꓲ ꓤ ꓖꓴ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓳꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓳꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓒ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓢꓲ ꓖꓳꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓡꓰ ꓦꓱ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓙꓳ-ꓗꓷ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓖꓳꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓳ꓿ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓐꓰ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓽ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓞꓰꓻ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓒ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥꓪꓸ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲꓹ ꓪꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓚ ꓖꓴ ꓫꓴꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓚꓵꓹ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓲ ꓝꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓢꓲꓹ ꓪꓰ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓑꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓡꓯꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓔꓶꓹ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓗꓸ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓔꓶꓹ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓞꓲꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓽ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓒ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓞꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓓꓯ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫ ꓕꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓜꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓝꓲꓸˍ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓘꓶꓻ ꓞꓲ ꓥꓶˍ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓚꓴꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓬꓲꓻ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓚꓴꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓖꓳ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓝꓲ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓒ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓽ ꓡꓺꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓫꓬꓽ ꓫꓬꓽ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓡꓺꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓲꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓹ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓒꓯꓼ ꓜꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓗꓶꓸ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓔꓯꓹ ꓢꓲ ꓦꓴꓽ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓟꓳꓻ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓓꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓙꓴꓽ ꓗ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓙꓴꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓛ ꓒꓵꓽ ꓖꓶ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓴꓽ ꓗ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓟꓳꓻ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓓꓳ ꓐ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓸ ꓟ ꓥ ꓟ ꓦꓵꓻ ꓘꓶꓸ ꓬꓯꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓟꓳꓽ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓬꓲ ꓤ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓖꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓔꓴ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓴ ꓚꓵˍ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓕꓶ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓯ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳꓽ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓴ-ꓢ-ꓠ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿